Juthai rajirao, ang Alvina Hojai. Juthai rajirao, ang Alvina Hojai, Kalasan Khejurbon nolaini. Ani baban bumu jaha Phaijendra Kharigapsa, ani amain bumu jaha Soinda Kharigapsa. Ang la dohala no jahi maiba dongba, ani nobran bumu jaha Bikhendra Hojai. Ode ani bisik thu gotham dong. Ang la rajabba la ansam ansam bo khajabi, rajabba baiba ansam ansam bo na school life ha. Function function jare bo somai ala na, jini somai ala, dohalai leniya da somai bo. Bo somai bera la function bsa bsa jadu, leba ha rajabdu, baidu. Gibi nang mun chikle sabang singer de jama mu di bahore ansa ha. Sikabo ang japhuya, japhuban grao la. Sikabo go ang ksa de phai dada bo thaisi thaigin la rajabkha. Rajabba bren la na, singing bren la ang la ansam ansam bo khajabi. Ang phaikha Maibang hani college life ha na. Phaikha Bulthu khe gronkha. Ode gron dada busining sikha de jing masi jama album slam nang sikha. Ode boni yahon ha go Padma Bathari, ode Jobilal Bathari, Satyajit, ar ode go jini lugu ha Anuj Kemprai dongba, Nonde Hojai dongba, ode guitarist la dongba, Dhriti dongba, Babul Langthasa na, ode Swarup Thaosen dongba, Haflong sangbo Rahul, Chandan, busi dongba. Uli jang jing gasain dikhe slam laikha ksa, hamkhaba hamya khaba rajab laikha do grao rajabba de, sikang ala jini master la uli western type la rajabya saosibo na, jingni first time gasain dikhe slam bani hona, uli hit jakha bo time ha. Ora haning bo gasain di masang ning western type ode de ksa jima sande haba. Na, odebani uli hit jalang nang bo baoya, gasain di khe ang. Uli sikabo go hamkhami ojo rajabda masi, uli jima sani na, uli khaikhokha. Ode hit bo jala ha bo time ade. Ode he boni yahon ha la no jara da ksa rajabba la break jalang la ha. Ode go doha de phir dola ksa free time jahabani. Ode rajabphinma, ode de baodu baoba de. Hagere ya hodu susi de khaha baoma khe de dao. Jaba jaba jaya hila siphiya. Du bidi jahi nang la na. Ode jahi dong grao de. Ode film bren habo go lening, go Bulthu ni khlaida ning rajabba bo sikha ha Bul ning rajabba ni khlaida bo ning sijenba. Odebani go rajabbo rajabkha masi magin la. Cassette bo khaikhokha, mlai bo sikha khna bo dongnaikha. Gan hamlai garang bo hamya, sikabo khali khajasi bo rajabba. Ode jaha, ode film bo lening slamkha, Wrong Number film bo lening Bulthu siban dara jang, muchi mithi abo thangdara ulin khlaikha khlaibala. Raijirao la hamjaola, samjaola, sibo sikabo khlainaikha do film bo. Do habo masi lening slam dara deng du deng bala, Joya Thaosen ni khe bo. Ora bo ksa ksa side part dongpha du ora bo lening. To bula du susla jaya kho, bo bo janang khere khere. Ode jahi dong grao de. Gidin lan lauli hobby bo, lai li giri giri bala. Baokha bo jaya bala na, sikala jing la ksa nolai has dongba da, nolai has hajaiba. Asa phuri mani maban bo ksa la jing la go, li maiya go dohalai la niya, dose li private school bo dam dam dong la ba na, sika jing ansan somai phuri man somai li bo maiya ha jing la. Uli ning, odebani dugi bin la, musibo japhrang phiya job la, japhrang phiya thaola ha. Odebani noni khusi bren lago, noni la songba khuba bren khe la hamjaoladu, songba bren khe de khajabi. Ode sining gibin de dong nobo noni khusi ksa khusu na, oli abo phula dong ladu, sikabo go hamsi khlaihi, idihi dong, udila dong doya, ani la khusi la. Ang la masi go asba jadi khebo masi bumu uli eba bumu jama uli khe la ang la khajadu. Sikang ansam sangbo. Baiba luba masi bu rajabba bo masi bumu la jaba sta grao la. Go uli la ang la ansam sangbo khajadu khajaba la. Jabo du musibo hamsi la. Success la musi khebo khlai phiya khlaiban grao la. Do habo le ning do, asba mlai jon bodam majang, asba bo khamba songba habo, mabo habo, ang la. Ule ba bren habo, ksa grao bangya songba ni, gob la bangbi. Go ule ning lugu rao jang khamlaiba, songlaiba, khajaba miniba lang la ekdom hamjaobi grao de. Gibin de musibo uli de dongdoya dong dongba de. Favorite dish na? Ani favorite dish la ang la jima jik sikabo gabang khari la hamjaoya go. Boil bustu bren khe ang gabang uli hamjaoya. Kacha go chutney bren la jidu. Chutney bren uli naphlam chutney gede thaojaodu. Na mugong habo mugong khe ning thaojaodu grao de. Na khe uli sisi thaojaoya. Odehe, ar thao bren khe ning hamjaodu go. Asba yaoba, uli sabji asba jakhabo. Uli khe hamjaodu. Boiling bustu khe, khari bustu khe gabang hamjaoya grao de. Favorite dish uli ban gibin de dongdaoya grao de. Khali khari khe ang uli gabang thaojaoya grao de. Thao jiphudao grao de ang de. Uli aba. Ani project phaiginyaba de upcoming duha de giri. Khali duha ang baolaiyaba dao, du daglaini du busu phaiphinnang na. Masi uleba buthu ade ang phir rajabphinma baohi dong. Gejer langla laokham sining. Sgang 2001, 2002, phir na rajabban rajabya ho. Go bu buthu gede ang daglai khlaiphinma de baodu dao, hamkhabo hamyabo rajabphinnaima uli baodu. Uli de baohi dong. Du central busu wala masi program la jadu na jabala. Maithai phrangmo baoba lailanglaba. Phir ansarao khrang saibala, ansarao dongban japhrangphiya. Dol ansarao buksa de phaikha. Odebani, ode mung baohi dong. Upcoming gibin de giri. Khali Joya Thaosen ni film la dusu sila release jaya kho. Bu mung dong. Ode sini. Shooting time ha na? Shooting time ha, Wrong Number film slamba jala ha, jaba de. Wrong Number film slamba ha bo na sgang musi advance ready jaya si. Bu somai ha nana galam labo dongba da. Go Bul sakha, go thangma nangdu nisi gini bo, nisi gini mapha jama nangma sakha. Thangla ha uli ning, blindly thangkha, ode go. Odeban acting lailai la gabang la blaiya. Ede jama dao, ede sima dao, sgang sila du uli sining. So bo acting ma bala sgang bo musi khlai daya bala na. Masi acting ni bo class nangdu da. Gibi gibi skhala, jingla uli la khlaiphiya go. Uli khlai dani uli ning slamkha, slambala. Ksa minthao sibo jaha. Bani masi magin ala mistake bo jaha. Siba lailai bo dialogue siphi thaoladu go. Nervous jaha, uli bo jaha, jabala. Celebrity ha phaiba khe bang phainang bo baoya. Skabo du ang khe an buphlung bu Newton siban dara jang ang phaibala phaikha. Skabo ang ulim lailai la gabang la grao sailai bala ringya go grao de. Odeban siba ringya so ang khajala ha sining ang ili phainang ili singnang bo baoya sgang ha grao de advance. Ang khe sainsi ede sing phainang ulla baoya. Ang la khrip jaja haigari dongba laokha si grao la. Odebani ang uli phainang baoya grao de. Ang phaikha ang hamsin hamjala ha khajala ha. Jing Dimasarao bo, malai lele jing la blaiba la blaiya na. Jing hanan subung la ansarao bo majang yarao bo bangbi, ring yarao giri yarao bo bangbi. Busibo du laisi phuri khaning jamani ya khuda jing hanan na, laisi phuri ba jang la job la maiba dubi. Jing khrip uli jahin thaolaba. Jing bo phuriya la niya mutsi, ksa la phuri khana, skabo jing bo job maiphiya. Dini hanan ansarao la ring yarao bo bangbimu, talent bo jabimu. Odebani laisi khe phuri khabo, laisi phuriban bo sawabo, khrip jaje acting khe bo jathing, singing bo jathing na, ula khe bo ansa bala slingma nangre jing Dimasarao bo. Ar sgang baigo de yarao, rajab yarao jathing, film slam yarao, acting slam yarao khe bo, bo sibo idi uri silai manang ya grao de. Bidi khlai bo jadong ma na, first first saosibo ringya. Ang bo ringya, mlai bo ringya. Jing la acting class bo maiya. Odeni blindly jing la jabai laba na, jarni khajang, khaja dada sining da. Odebani jing Dimasarao bo, jing Dimasarao bo sabsi bo khrip jaje khe bo slingmane nangre. Ansa ba ang la uli baola du go, jing Dimasarao khe. Juthai, ang Binita Bathari, ang srapning phaidu Dimasa Celebrity Talks, Newton Langthasani YouTube channel ha, boni khlai nisi nat khlai manangdu, nisi like, share and comments, bo khe khlai manangdu, ode last ana khlai manangdu, bo bell icon khe nisi click khlai mani dablao lai la rajirao.